Otavalo informa. Otavaloman ñami chayamushka mushuk antawakuna mapata tantachinkapak. Kaywan ashtawan paktachikrinchik pachakunata shinallata Otavalo ukupi ayllu llaktakunapipash. Antawakunaka rantishkami 285.000 yalli dolarkunata mañachikpi, shinallata 380.000 yalli dolarkunataka mana tikrachinkapak. Kaykunawanka rikunchikmi 666.000 yalli kullkikuna minishtirishka karka. Hemos trabajado ya desde hace algún tiempo con el municipio de Otavalo. Cada vez el municipio ha demostrado un mayor compromiso y se ha ajustado inclusive o ha manifestado su interés en ajustar ciertos mecanismos que le permitan inclusive tener un mayor nivel de ingresos propios que le permitirá, por supuesto, realizar reinversiones en favor de la población del cantón. Kunankunapika municipioka ñami charin pusak mapata hapik, pichak, tantachik antawakunata. Otavalo Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, Código 75.